Aññí no háidde óile Allah keéngorí hábade sai? Aññí no háidde óile Allah keéngorí hábade sai? Zid dóri no hái, no hái. No háite, no háite, no háite, no háite, fúaite, fúaite, maar sokór faní dórer, "Ó fut, ó fut, tui zodi no háidde óile, aññí maa to mori zaiyum," fán lager. Baf hañder, maa hañder, egana gusthí hañder. No hái kene moribi ó fut? Fuain hodin maa bafor samne eto binoy, eto muhábbot. Maaré sulot dóri tani liyó, baforé longi dóri tani fári fári félai liyó, baforé mailliyó, maaré mailliyó. Tarfore fuain zodi hostot foijjé dé óile maa de bafe ar bordac no goré. Ibáre hoó de maa baf. Mere muhtaram dost buzurg, Allar banda, no háiyum, háitam no. Allah keéngorí hábade yián saiyum, aññí háitam no, no háiyum. No háite no háite foran zazzar ói zargói mere muhtaram dost buzurg. Maaye bordac no gorér, bafe bordac no gorér. Ó fut, no háiyore kene moribi? Maaye zodi hána sazai dedde óile fuaye maattún aró dur ói zagói. Zaite zaite gobir zongol, agún zongolor bútore goli giyói. Á maa, tuáñr maattún bordac no óiye dé, maaye hánare sazailói, gusto salon kúcbu uçé de endilla sazai hána loi, filet loiyóre fua hoçé zongolor bútore asé, zongolor bútore zaiyóre fuar muúntun hánar filet diyóre aigiyói. Ó fut, no háiyore no moribi, yián bála no, zid no dóris. Allaye hábaito sailé hábai fare, no hábaito sailé no hábai fare. Allah toré hábaito saá dé óile tui no háileyó, 1000 bar no háiyum hoileyó, Allah taala hábaibar takot asé dé tolla. Tor rizik táke dé óile Allah taala toré hámaha hábaibo. Ó fut, mui maar hotá fúno, aññí maar hotá fún, aññí bafor hotá fún. Ó fut, tui Allar loiyóre zid no dóris, tui no háiyore no tákis. Fuar samne zeéñtte hána fagaiyóre diyé bóle, fuaye maas zalani hoçé zaitam aññí hoói, yiántun arekká duré zaiyóre córi giyói. Mere muhtaram dost buzurg, hána ek zagat táki giyé, fuar emmikká córi giyé, maa górot aigiyé, fuare hána di. Hána emon mozadar hána, emon mistidar hána, sóolor gusto, gorur gusto buni dedde óile zongolor bútore gusto salonor kúcbu uçíbo né náki no uçíbo? Zongolor bútore faháradar asé, zongolor bútore kidnap goróya asé, zongolor bútore dhahaito asé, suro asé. Suro thík moto hána háibar takot nái, dhahaitottúno thík moto hána háibar takot nái, ek bela háile arek bela uwaiccá táke. Ó mere muhtaram dost buzurg, suro ólor faáñti óle, dhahaito ólor faáñti óle, thol faáñti ól zongolor bútore thol dedde eçé, eén mozadar hánar kúcbu aiyé, ze hánar kúcbu ar zongolor bútore honódin faa no za. Kúli dekér dé ki, gusto búna, mozar hána. Mere muhtaram dost buzurg, komandar sáfor hañsé fún dilo, telifún goilló, komandar sáf, añára eggúa hánar buska faiyí, hánar eggúa gabala faiyí. Gusto salonor hána emon kúcbu, komandar sáf to beci salak. Komandar sáfe hoó dé, hóbordar, hána iín honókiye no dóijjo. Hoito fare, zongolor bútorottún añára dhahaito ólore bic maki diyóre, hána diyóre, añára háidde óile mori zaigói fán. Añára moribólla, añárallai uñduror dabai diyé fán, ocút diyé fán lagera. Age tuáiso, zongolor acefacé hono hono manúic sai táikke dé, luwai táikke dé, asé né só. Hono maincé añára hána iín háiyore mori zargói né náki no zar, yián sai táikke né ekka só. Ó mere muhtaram dost buzurg, dhahaito óle zeéñtte sairó dhahaittu obidán salai sar, dekér dé ki eggúa nozuwan, cúndor nozuwan, cúndor fua, eén cúndor taza, toru taza fua, no hái no loiyóre fuai zargói, biyaraimma boni zargói, eggúa thatka zobok faiyé. Ibáre hoó dé, ó zobok, hána iín ki tui bic maki diyóre añáráre hábaibolla sai táikkos dé, náki ar ki, añáráre ekka boyan gor. Íde hoó dé, na, aññí no háiyum hoóidde, maar muúntu no háiyum hoiyí, bafor muúntu no háiyum hoiyí. Aññí no háidde óile keéngorí hábadde saáiyum hoói. Allaye keéngorí hábadde yián saáidde tolla. Aññí hána iín no háiyore zongolor bútore lukai giyói. Dhahaite hoó dé, misá hotá no hoóis. Tui age háica, íte zodi ek lukma hái dé óile no more dé óile, tóile uitará háibolla. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó dhahañt bái, ó surol dhahañt ól, aññí ehón bic maki di de no, añáre kosom dile do, cófot dile do, aññí hána inor máze bic maki di de no, meherbani gorí añáre ekká no hábaiyó, aññí no háiyum hoóidde, aññí keéngorí Allaye hába de yián sai de. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, sure hoódde na, tottún háiyore dahá foribó. Tui zodi no hoós de óile toré rakítam no, toré duniyaittún nastó nabud gorí felaiyum. Ite hoódde aññí háitam no, dhahañte hoódde há foribó. Ite hoódde aññí háitam no, dhahañte hoódde há foribó. Ó duniyar musolman ól, Allaye hábar de óile duniyar hono maincé no hái no fare. Allaye no hábar de óile duniyar maincé hái no fare. Ó fordanocin maa boináin ól, ite zobanottú barbar zikir gorédde, "میں نہیں کھاؤں گا، کیسے کھلائے گا، میں دیکھوں گا۔" Allah keéngorí hába de yián aññí saiyum, aññí háitam no. Aññí no háiyum, keéngorí hába de yián saiyum. Dhahañte óile ítare maitte, maitte, senthal loiyóre zeéñtte suwara cúru dóijje, ítar húñc giyán zeéñtte bondó ói zargói, mere muhtaram dustó buzurgó, toratori hánar filitottún loiyóre uggúa lukma galot golai diyé, subhánallah. Erfore dhahañte hoódde, "Zagói, ebar toré Allah aitó no." Ebar filit loiyóre dhahañte báke zuga háilo. Ibá keén goijjé? Suza maadde góror hañsé giyé, bafor góror hañsé giyé, elakar mosjidor máze nomás foitté zaitté aiyé. Ó duniyar musolman ól, ó fordanocin maa boináin ól, aññí no háiyum háiye, Allah keéngorí hába de saiyí, mere muhtaram dustó buzurgó. اللہ اس ذات پاک کو کہتے ہیں جو نہیں کھاتا ہے اس کو مار مار کر کھلاتا ہے۔ Ó fordanocin maa boináin ól, Allah hoódde ibá hondilla hoóit fare né, zibá no háiyum hoó, ibáre senthal loiyóre suwarai suwarai há de, ibár nam óilde Allah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one no háiyum hoileyó hábanor tarik foijjonto óile rizik foóñsibo né náki no foóñsibo? Ar one zodi rizik háiyum hoileyó, Allar kudurotor paakor zodi onor bútore zodi rizik zodi no baçe de óile one kuwal duni felaileyó hái faittá no. Bohú manúic óile gustór thukura galor bútore golai diyóre, gustór thukura yián feçor bútore foribar age duniyaittún mara giyé né náki no za? Ó duniyar musolman ól, hábanor malik Allah, rizikor malik Allah, maronor malik Allah. Ó fordanocin maa boináin ól, hono manúic zodi Allaye hába de, Allaye mare de, Allaye Arkanor zominor musolman ókkolore zomin hára banai, terfalor sanir bútore bosobas gorait fare de ibá Allah. Tuáñgor manúic edde gorib manúic, beggúnore terfalor bútore raikké né náki no rake? Fuisar bol daháito, komotar bol daháito, pawaror bol daháito, eçé aiyóre beggúnottún matare mikká gorí táka foijjé né náki no fore? Bilding gór, tottar gór, zukuri gór, beggún Bangladecor zominot aiyóre soman óiye né náki no? Ibár nam óilde Allah. Hono manúic zodi hár halotor máze biyaram óileyó, aram óileyó, biyaram yián añár galottú endilla no hoiyó. Ó Allah, añár fua to ettór to kosúri no goré, añára maa baf to ettór kosúri no gorí, añár fuare ekká ettór biyaram diyó, añáre ekká kensar diyó, alsar diyó, añáre ekká kensar rugi banaiyó, añáre ekká feçor bútore fattór ola rugi banaiyó, añár feçor bútore kiyólla atimma de fehana zomi giyói, sáta zomi giyói hoór Allah. Yián to aññí bordasto gorí no fari, añáre ettór kiyólla biyaram diyó. Allah hoódde, "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Bondaye zeddúr sói fare, Allaye bóle eddúr de de, subhánallah. Bondaye sói no fare de yián Allah no de. Allah zalem no. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah bondare asan goitto sa, kothín goitto no sa. Onor zoban dara zodi hoó, "Allah, aññí sói no fari de yián kene añáre dila, aññí bordasto gorí no farim," en hoi zodi hono manúic zobanottún zodi bair goré de óile, Allar nobi formar, manúic ibá Allar hókumor sáñte manúic ibá gaddari goijjé. Allah ziyán goré yíanor ibáttu ekin nái, biccác nái. Allah ze zalem noó, eén hoiyé de yían ibár dilor mazé biccác noó. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, honó manúicottú bicí gorom lager, gorom lager de yían zodi one eén amol diyóre sábet goijjó, nomás céc ónor fuáñre fuáñre nomás foriyóre mosídottún zodi duñran maijjó de óile, ó bonda, one sunnot noforí mosídottú duñran maijjó, onottú zodi fusár goré tui mosídottún, toré honé maijjé fán gorí kiyólla neeli agiyós goi, ó baázi re, nohós ená, añáttu gorom lager de, añí gorom bordasto goríyóre mosídottú neeli agiyí goi. Eén hoódde óile manúic ibáttun touba gorá foribó Allar dorbarot. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, kiyólla hoóit faróne? Gorom diyóre añí edde onore Allah taala emtehán gorédde, honó sunnot noforiyóre duñran maron nosaádde. Gorom lagedde eén hoiyóre mosídor mazé nomás nofoitto zoon nosaádde. Gorom lagedde eén hoiyóre honó modorasat nozoon nosaádde. Gorom lagedde eén hoiyóre honó nesabisilla galai felan nái yían saádde. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar ebadot goitté zodi zoto hoctó lage, toto ajor barai dibó, zoto kothín ó, toto ajor barai dibó. Dawotor moidanor mazé zodi manúicoré dawot dito zai, maincór galali fúna foré, maincór mair háa foré, maincór húmki fúna foré, dómki fúna foré, ó mere muhtaram dustó buzurgó, monot rakíba, añárar ebadot, añárar dawot Allar nobir dawotor sáñte mili zargói. Ar na hoói nobi ólore ze hoctó diyé Allah taala, Allar nobir warisdar ókkol zará asé, ítararé yían dile hoctó der, mani Allar nobir amolor sáñte, Allar nobir dawotor sáñte, tobligi dawotor sáñte, garastar mazé gail fúna foredde, tobligi hoiyóre normota gorí zola foredde, dei nofaredde, iín beggúnor maána óilde tuáñr toblig, Rosúlor tobligor sáñte mili zargói, subhánallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináinol, biyaram doonor malik Allah, biyaramottún aram doonor malik Allah. Zobanottún eénka gorom lager, eénka biyaram óiye, ettór ekkán biyaram diyé, nacúkuriya hotá zobanottún bair nogorí. Allah biyaram diyé, Allattún muhábbot lagiyé de biyaram diyé. Allah, añí biyaram meta konóre zodi onottú fosóndo lagedde óile, añár biyaramoré aró lamba banai de. Añí zodi Allah, onór piyara mahbub bonda boni giyói, añár guná zodi maf óiye de óile, añáre ek aramiyot hásil gorai do. Allar hañsé zoban dara endilla cúkuriya ada gorá foribó hoódde. Ehón añár amolor dara añí zodi eén ekkán zahér bahéri hos dahái, koor kúli masjide mikká mela, sentar giyói de ar mikká, duran masjide ar mikká, iín beggúnor dara buzí de, añí zeddúr sói nofarí eddúr Allaye añáre ki der, gorom der, yían buzá no zar? Allama Acraf Ali Thanobí rahimahullahu taala alaihi forma, ó duniyar musolman ol, bicí gorom lager eén hoiyóre maincór muúntu zahér nogoijjó. Kiyá? Bicí gorom lager de yían zahér goijjó. Ar bicí aram lager de yían to honódin Allar hañsé zahér nogoró. Aram lager hoiyóre tui mosídot zai Allaré aramiyotor húcbu nodahó. Onottún aram lager de yían onór amolor dara, hamor dara, ebadotor dara Allar hañsé tui taarif foóñsai nofaró. Ekká gorí gorom laiggé ar Allaye tuáñre nainsafi goijjé bóli mone goijjó, nauzubillah. Etólla boro boro akabir hozrot ókkol, mufti muhaddisine keram ókkole formadde, hoódde enkén gorom lager, eén hoiyóre maincór muúntu narazugi zahér goron, yíanottú kufir eén hoiyé, nauzubillah. Kiyá? Eén gorí kiyá gorom lager, eén mani, mani añí sói nofarir. Tóile Allaye añí sói nofarir de yían dile ki der? Tóile to Allah zalem ói zargói, nauzubillah min zalik. Imam sábe nomás forai, óurar hátarot boói, zai nomásot boói, gorom lagilé zodi ma sunnot fori faredde óile, ar tuñí musolli óiba de, tuñí to duran kámara goré. Ar zánor suço suço talebe elom ol, 24 gónta kurta gaat diya, fouri gaat diya, abar sáb ol, imam sáb ol, 24 gónta ek forol no, dui tin forol gaat diya, onorá thík cúdu kiyal borabor no, añçú borabor, kiyóttu surgira borabor, eddúr gaat diyóre zodi sunnot de foroz beggín foriyóre zodi Allar narazugi zahér nogorí zodi mosídottú neeli faredde óile, ar onekkán fuçu gorí narazugi zahér gorí sunnot noforí tuñí dor. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar Kuranor ayator mikká sailé beggún kufirir bútore camil óibo hoiyé, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Bandaye ziyán sóijjo gorí fare, bordasto gorí fare. Allaye bóle, bandaye ibáre eddúr biyaram de, eddúr azab de, yáttu aró beci sokto azab no de. Etólla gorom lagilé yó, Allattú muhábbot lagilé gorom de, sai hotún gorom dit fare. Allah aró hotún muhábbot gorí fare sai. Aré, hosto gorí gorí goromor hálotor mazé sunnot só forí neilíba, Allah tuáñr nomazoré kamil gorí loi, alhamdulillah. Tóile biyaramor malik hon, hábanor malik hon, cánti ocántir malik Allah. Hár ekkán jinísoré tawakkul zodi one Allar uore gorí faijjó dóile, Allah taala ayator céc oñcor mazé formar, "Wa ala rabbihim yatawakkalun." Bouttú biyaram óiye, fuaindóttu biyaram óiye, maa babottú biyaram óiye. Fucá nái dhaktoror hañsé zaibolla, hábaibolla, fiñdaibolla, hóorar fucá nái. Hábanor malik Allah, fiñdanor malik Allah. En hoiyóre beggún añár amol diyoré Allah taalar uore tawakkul gorí faijjí dóile, Allah hoódde, "Banda, tin nombor iman mafonor mitar, tor iman tui mafi faribí. Tui zodi beggún Allar uore tawakkul gorí faijjós dóile, tor iman kamil óiye, alhamdulillah." Ebar eddúror mazé tin nombor mitar dara aññí eddúne buzít faridde, añárar bútore hoddúr iman asé né náki nái. Añára hono hono somoi Allar uore tawakkul háraite, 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 háraite mayus ói duniyaittú mara za fori. Zendilla biyaram, zendilla ocánti, in beggúnor somadán hól gorí zonor malik hon? Allah. Allah fare né náki no fare de bái? No fare? Allah no fare? Kissú aiccíl né abicór mazé? Hó kezi soil annila, hó kezi torhari annila, hó kezi gusto annila, ki hoóde hozura hoor annila, góror saçál hoón annila, terfal hoón annila, ki hoóde berá hoón annila, terfal hoón annila, bañc hoón annila. Allaye kafir ókkolóre musolman ókkolór ki hoóde yekinor ikká sai, tawakkulor ikká sai, kafir ókkolóre gulam banai diye né náki no de? Hoóde tin nombor mitar iman mafonor. Ek nombor mitar ki de? Ek nombor mitar ki? Allar nam dóronor fore fore dilor mazé Allar dor monot rakíba, nazir alim abar. Ek nombor ki de? Iman mafonor mitar. Allar nam dóronor fore fore Allar dor kolbor mazé ki aiyón? Kolbor mazé todop foidón, Allar todop foidón. Ki de? Dor foidón kolbor mazé. Dui nombor ki de? Kuran de hádisor hotá funile monor mazé cánti lagon, bála lagon. Iman baronor alamot hoiyé diye, buijjó né de? Tin nombor ki de? Tin nombor, Allar uore tawakkul goron. Fottíka házor mazé Allar uore tawakkul goron. Erfore sair nombor formar, "Allazina yuqimunas salah." Ó duniyar musolman ókkol, zará fañs wokto nomaz jomator sáñte adai goríbo. "Allazina yuqimunas salah." Uggwá óilde nomaz fora, ar uggwá óilde nomaz kayem gora. Nomaz fora mane tullur tullur sóida di zar. Cukkurbaror din beggúnor fisone ai, beggúne age soli zar. Ibáre yó nomaz fora hoó. Nomaz foittó aiccí, sóidar mazé théng duníyan tuli di, ibáye nomaz fora. Nomaz foittó aiccí, niyot bañdonor fore sarí mikká sar, ibáye nomaz fora. Nomaz foittó aiccí, niyot bañdonor fore aññí edduonor zehen nostor, ibáye nomaz fora. Uggwá óilde nomaz fora, ar uggwá óilde nomaz kayem gora. Nomaz zodi hono maincé zodi kayem goittó saá dóile, fordanocin maa boinain ókkol, nomazor mazé 51 kán foijjonto sunnot asé. E sunnotin adai gorí zodi hono manúc zodi nomaz adai goré dóile, Allah taala manúc ibár nomazoré kayem gorí dibo, alhamdulillah. Ó maa boinain ókkol, Hozorot Zunnun Misri rahimahullahu taala alaihir góthana e donottún beggúnottún zana asé. Nomaz foille manúc ókkol hondilla kamiyab ó. Nomaz foille manúc ókkol hondilla dami bone. Nomaz foille manúc ókkole ocombob jinis combob banait fare. Hozorot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhur góthana e donottún zana asé. Abdur Rahman rodiyallahu taala anhuttún en ekkán biyaram accíl, ziyanore suafiyara biyaram hoó. Ziyanore biyaram iyan aile manúcor húñs giyan thík no táke. Hozorot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhu biyaram ibár mazé forile manúc ókkole hoitó de, "Abdur Rahman ar ziyata nai." Niyacót de ki zaito bóle de? Bondó ói zaito. Endilla biyaram foittó Abdur Rahmanottún mazé mazé. Ar ek din mere muhtaram dost buzurg, Hozorot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhuttú zeéñtte biyaram óiye, eçé uttú diyo faní. Hozorot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhuttú zeéñtte en biyaram dóri giyé mere muhtaram dost buzurg, faijja aijja beggúne hoó de Abdur Rahman ar nai, duniyattún entekal formaiye. Dhaktor aiyóre dóri saá de, ibá to farai giyói. Faijja aijja manúc beggúne hoor sirer, hoor siler, hoor façer. Kobor kúriya, kobor kúnde. Abdur Rohmanor bibiye mon sóço gorí Allar dorbaror mazé hañdi hañdi hoódde, Allah, ai Allah, osombob jinisore one sombob banai faro Allah. Ai Allah pak Robbul Alamin, onor hañsé zodi assór óilo de óile one osombob jinisore sombob banai faro Allah. Añár cami zodi duniyaittú entekal formar de óile añáttu duniyair mazé Allah baade ar kiyó nái. Cami baade añáttu sahara ar kiyó nái. Ai Allah, one osombob jinisore sombob banai faro hoói. Hozorote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibiye dui rakát nomaz fora cúru goijjé. Dui rakát nomaz foriyóre uçíte deri, Allah taala Abdur Rohmanore húñc giyan firai dite deri nái, subhanallah. Ze manúiccúare dekíyore dhaktore mori giyé hoiyé, kobor kúriya, kobor kúñder, hoosila óiya, hoosilar. Jonazar nomaz foraibólla, gusól dibólla, beggúnor bebosta goré. Dui rakát nomaz foronor fore Allah taala Hozorote Abdur Rohmanor giyanore Allah taala húñc gorí diyé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorote Abdur Rohman zette húñc óiye, manúic ókkole fusár gorédde, "Ó Abdur Rohman, añára onor círa dóri sailam, rok dóri sailam, onorttún jan nái, foran nái. Dhaktore sartifiket diyé one mori giyé goi, kobor kuijjé de, koboror mikká soó. Tuáñlla hoor ainné de, hooror mikká soó. Tuáñre abar Allah taala dusara bar jan keéne diyé, añáráre ekká boyan gorí do." Ó duniyar musolman ókkol, añáre foóila sáñtor mazé Allah taalar húkume ek feresta aiyóre hoódde, "Allar banda, onor ekká Allar dorbarot zai de hoói." En hoiyóre duizon feresta duizon, duitá háttú dóriyóre añáre Allar dorbar foijjonto loizar goi. Hotát gorí areggúa feresta aiyóre hoódde, "Ó duizon feresta, Abdur Rohmanore Allar dorbar foijjonto no loi zaito hoiyé." Dusara bar húñc giyan thík gorí diyóre Abdur Rohmanore ekkán notún ziyañta banai dito hoiyé, subhanallah. Ó duniyar musolman ókkol, añáre Allah pak Robbul Alamin kissú kissú duniyair mazé Allah taala Allar banda ókkolore dusara bar háyat diyé de, ar bútore ekzonor nam Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu. Ó duniyar musolman ókkol, duniyar manúicor nozdik mori giyé, dhaktore mori giyé hoiyóre hagos lekí diyé. Faijja faijja manúic beggúnor kobor kúri felaiyé, beggúnor zehanor mazé mora. Mere muhtaram dustó buzurgó, kitab ókkole formaidde, Allah taala dusara bar húñc giyan firai diyóre ziyañta manúic banai diyé de. Ekmattoro nizor bibiye dui rakát nomaz fori Allar hañsé hainde de tolla, subhanallah. Ó ma ókkol, nomaze honó kessú gorí no fare de nái. Ó maiyafua, onor cámiye zalat diri, onor adá raitta uçí uçí dui rakát dui rakát nomaz foro. E dui rakator nomazor usilai Allah taala cámire jonnoti cámi banai dibo. Ó maiyafua ókkol, zamaiye zalar, óre zalar, óriye zalar, duniyar ze honókiye zalok na keno, one zodi fobitro tákon de óile, Allar ebadotottú gofóloti no goron de óile, Allaye onor bisar yián duniyar mazé hámaha, hámaha dahái zaibo. Yián edde onore zamaiye zalar, óre óriye zalar, one zodi satta mari gúm zai tákon, nomaz no foron, faki zokir honó mosala nái, óre órire somman gora nái, zamaire somman gora nái, one zodi nomazor hañsé assór óiloita ma, ó maiyafua, ze kiyé zalok na keno, one zodi Allah taalar hañsé nomaz diyóre assór óiloita, Allah taalar nomazor usilai tuáñr zamaire Allah taala tuáñlla buliyóre roham dile banai dito, alhamdulillah. Allah taala hoódde, "الذين يقيمون الصلاة." Fañs nombor mazé nomaz, aññí edde onottún fañs wokto nomaz jomator sáñte foribolla mone hoó de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, one monot rakíba, sair nombor, onor iman mafonor mitar. Fañs wokto nomaz foitto zodi bári no lage de óile, one mone goríba Allah taala onor imanore kamel iman banai raikké, alhamdulillah. Ebar iddúr loiyóre, añára sair nombor fotowa loi, Allar fotowa loi, añárar dile dile eggúa fotowa di sai, añár bútore iman hoddúr asé né naki nái? Fañs wokto nomaz foitto óiye, Kuran onuzayi ibar iman fakka. Fañs wokto foitto foribólla suzuk no ór, mone no hoór, buzíba de ki imanot ki asé? E endilla iman loi eri maincóre galali gorí sáre de. Mere muhtaram dustó buzurgo, erfore fañs nombor, "الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون." Ó fordanocin maa boinain ókkol, aññí edde onottún kissú no accíl, zominor malik no accílam. Allah taala zominor malik banaiye né náki no bana? En en duainna ól bazaror mazé asé, decót táite ekkán fanor duan dónor moto cokti no accíl. En en manúic córnor duainna boinné náki no bone de? Faiharir duainna boinné náki no bone de? Thiañ zeéngorí hamaibó hamauk, añárattú ikká saá no foré, noóile mosala alada. Kintu zibá cúndor gorí ek zura candhar findé no faitto, íbaye ehón longi findé de nagín nise, óine náki no óiye? Cúndor gorí iyóre duwa bát hái no faitto, okto mutabek, oktor bikari accíl. Ítarattú maincé thiañ udolle soler né náki no soler ze? Rizikor malik boine náki no bone ze? Kintu e rizik ín Allah kobul gorér né náki no gorér? Tuáñr foicá ín Allah kobul gorér né náki no gorér? Tuáñr tuañgoríre Allah kobul gorér né náki no gorér? Tuáñttún tohón buzá aibó de, madarasar mazé de, sóbar mazé de tuáñttú thiañ lá zaibo. Jolsa goríbolla de tuáñttú sanda lá zaibo. Moloi ókkol de tuáñr duan mazé sanda lá zaibo. Mosóit bañdíbolla thoin no fadde, thuni no fadde, siment no fadde. Uçé tottú thiañ bicí asé. Murobbi ókkol, imam sáb, kotib sáb só hoó zane hári óri giyé. Tui añáráre 10án thunir bebosta gorí de, 10án thoinor bebosta gorí de, 1 bain 2 bain thoinor bebosta gorí de. Tohón buzá zaibo onor foicá ín ki halal náki haram. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allah hoó de banda, tui hamaiyór de ín tui dibi de no. ومما رزقناهم ينفقون. Aññí Allaye toré ziín di, ín tui Allar rastat hóros gor. Ín tor kabiliyoti loiyóre hamaiyór de no. Tui duan diyór de yían tor kabiliyoti loi no. Tui bilding baindór de yían tor kabiliyoti loi no. Tui foicáwala boinnór de yían tor bahádurir harone no. Aññí Allaye rohomotor nozore sai de, tolla tui foicáwala boni faijjós de. Tolla hoó de banda, aññí Allaye ze rizik di, rizik ín tui Allar rastar mazé hóros gor. Aññí Allaye toré ziín somfotor malik banaiyí, somfot ín Allar rastar mazé tui hóros gor. Allar rastar mazé hóros goijjós de óile, Allah Kuranor mazé formar, banda íbar nam óilde muttaki, alhamdulillah. Allar rastar mazé hóros goijjé tuáñttu dilor mazé bañdá no aiyé, bokilati no aiyé de óile, ze bokilor somporke Allar nobi hadisor modde formar, لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Tin kisímma manúicoré Allah taala honodin age age jonnotot góilto no dibo. لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Éçe bútore ek kisím óilde zará somfot óile bokilati goríbo, Allar rastar mazé hóros goríbolla adottún ki bair no óibo, faní bair no óibo, en hoduwa, e manúic ín bóle age age honodin jonnotot góli faitto no, nauzubillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar rastar mazé somfot hóros goródde óile Allah barái de né náki no de? Barái de né náki no de ze? Náki buzá no aiyér? Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozrot Usman Gonir góthona beggúnottú zana asé, zará waz bar bar fúno beggúnottú monot tákibar hotá. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu boro uggwá bebsayi accíl, somfotor malik. Pahár foriman somfot uñçor hañdorore loiyóre Mokkattún mulke Cam, mulke Camottún Mokka Modina, endilla zaga zaga ki goitto de? Bebsa goitto. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozrot Usman Goni ek din na Mokkar zominor mazé kahát sali cúru óiye de hálotor mazé, uñçor gordanor mazé, uñçor fiçor uore loiyóre somfot, pahár foriman somfot loi loiyóre Mokkar zominor mikká giyé. Ó mere muhtaram dosto buzurgo, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur amolor mazé manúic zeéñtte kahát salit fori giyói, háito nái, loito nái, soilde nái. Añc goru zeéñtte din din mara zar, fuain háito no far, cúço cúço baiccá ókkol hañdedde, mar dudottún dud no fadde. Eén zeéñtte hálot fori giyói, Hozrot Umarore beggúne foramorco diyé de, "Ó Umar, one agami háliya beggúne salatul istiska foribolla, nomaz foribolla, munazat goríbolla uggwá thaim thík goró." Agami háliya thaim thík goijjé. E manúic ókkol maçor mazé nomaz foitto zaibar age age Hozrot Usman bicí bicí somfot loiyóre Mokkar zominot házir ói giyói. Manúic ókkole hóbor faiyé de, añárattú kissú no accíl, hálotor mazé foicá tákileyó kini hái no farir, zominor mazé kahát sali solér de. Hozrot Usman Goni bóle biful somfot loiyóre Mokkar bordaror mazé aiccé. Ó duniyar manúic, ki sairá? Zattú ziín asé ín loiyóre ekká fuain dolla háiddo kini ano. Manúic bóle beggún gola gola Hozrot Usman Gonir dorbarot giyé. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozrot Usman Gonir samne zeéñtte manúic ókkole thiañ fec gorér, 50 thiañr 1 kezi gom do, 1 kezi atá do. Ó Usman Goni, añárar fuain háito no fare dé, hañdedde, loredde, moredde, zanuar foijjonto fote fote mara zar. Añárar aijja gom dona 1 kezi thiañ asé dé, óun. Hozrot Usman Goni formadde, oinno din gom aṭa 1 kezi 50 thiañ óile, aijja 100 thiañ diya foribó. Eén hoiyóre beggún dor dóri giyói. Añára 50 thiañ zurai no fari, ehón abar 100 thiañ diya foribó buli, ehón beci boro hotá no né, beggún buli fisá añçá dói. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Usman Goni abar dhak diyére hoódde, "Ó kahát sali hosto fodde manúc ól, aiyó, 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 añí duniyar 100 thiañr hono ferot óiyi dé no. Añí akérotor 100 thiañr malik boniyum, tuáñrattú thiañ loitam no." Iín beggún ze zedún matát loi faro, matát loiyóre fuain dóre hábaibolla eéñte feri loi zagói. Ó duniyar musolmanor maiyafuwa, morotfuwa, manúc ól beggún tobdó giyói, ze gom edde aṭa 50 thiañ diyére no de, 100 thiañr home no de. E gom edde aṭa háiddo iín thiañ sára kiyólla dito laiggé, Usman Goni, añárar ekká buzó. Hozrot Usman Goni formadde, duniyar 100 thiañr ferot óiyi dé no, duniyar 100 thiañr malik boinnum dé no, añí akérotor 700 házar, 700 kuṭi thiañr malik boinnum, subhánallah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ítara zar zar boitáte matát loi loiyóre góror mazé zargói, ze zedún boi fare, sompot to hom no, hoeggúa uñçór fiçót loiyóre ainné dé, Mokkár manúc beggúne háiyore basibó, subhánallah. Beggúne fuain dór mon añcaibolla, kúci goríbolla, matát mazé ek bosta, ek bosta loiyóre Mokkár zominot foóñsi giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu sópno dekédde, Allar nobi jonnotor bútore emon gom ari añçedde, duñri duñri añçe. Hozrot Ibne Abbase fusár gorédde, "Ya Rosulallah, ónore no dekídde aijja bout din ói giyói. Ónor cehárar mikká sailé añárattún ferecani dur óito. Aijja añárattún entekal ónor haróne, ó nobi, añárattún ferecani lagilé, en ekkán cehára no dekí, ze cehárar mikká sailé manúcor ferecani dur ói zagói. Ó nobi Muhammod, óne engorí kiyólla duñitto laiggó, óne kán loiyóre 1 minit hotá hoó na, ónor cehára gán saibolla uzu lagedde, ónor loi 2 minit hotá hoibolla uzu lagedde, nobi Muhammod, añálla kátiyó na," gom ari kañçito laiggó. Hozrot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Ibne Abbas, añí kiyólla duñran maridde hoit faron né?" Allah formadde, "Ó Muhammod, ónor Usmane kahát sali soledde manúc ólore fucá sára dan gorí felaiyé, 1 thiañyó honó manúcottú no lo. Añí Allah kúci óiyore tuáñr Usmanolla jonnotor mazé en ekkán balahána toiyar goijjí. Ó nobi Muhammod, tuñí ekká toratori zaiyóre balahána gán ekká sai aiyó." Hóde, añí Usmanolla balahána raikkí de, balahána saibolla toratori zaidde etolla, añí tuñí Ibne Abbasolla hotá hoibolla somoi no fai. Subhánallah. Diyé de hoçé, hoçé duniyait. Hóros goijjé de hoçé? Duniyait. Akérotor mazé Allah balahána, usol balahána toiyar goijjé náki no goré de? Ó fordanocin maa boináin ól, sótka goríba, dan háirat goríba, hár halotor mazé modorasa bañdí no farer, moktob bañdí no farer, efzohana bañdí no farer, gorom lagedde sóppor nái, thoin nái, thoinor bútottún zor foredde, ónor fuain de fonná foríbolla simit goraiya no, intú no faní goler, intú no faní goler, ónor hañsé foicá asé de, ónor hañsé 10 bosta simitolla zodi ónor hañsé rikuwes goijjé de óile, óne en no hoiyó, añáttún foicá homi giyé en no hoiyó, tuáñttún asé bóli mone gorí 10 zonor matare ek cáñte goríyore tuáñr hañsé añthanile faibó de etolla, tuáñr hañsé dawot diyé de. E duniyair in háli furai zagói, fehánar zagói, leftinor furak boni zagói, sura háliyo somi sali zagói, biri háliyo thiañ céc ói zagói, zuwa kéla liyo thiañ céc ói zargói, mobailor mazé maillíyo thiañ céc ói zargói, mobailor mazé golaiyóre hotá hoilíyo thiañ céc ói zargói de ma. Lak lak thiañr malik boinno, ó ma ól, baf ól, e thiañ in zodi duniyait táite zodi sótka gorí zodde óile, Allah pak Robbul Alamin formar, tuáñttú zodi sótka goríbolla mone hoódde óile, fañs nombor mitar onuzai tuáñr iman taza asé de yián tuñí mani loiyó. Ar zodi sótka goitto mone no hoó, átor tákottún, átor cérettú kessú no gole, Allar rastar mazé sótka goríbolla mone no hoódde óile, ó ma de baf, mone rakíba, tuáñr iman fatla ói giyói, komzur ói giyói, endilla iman loiyóre elomdarore galali gorani aibó. Hoón giyé de mitar? Ek nombor. Azrail honí faille dui zaimbe noile. Ek nombor, Allar nam dóronor fúañr fore dilor mazé ki foidon? Thórop foidon. Dui nombor, Kuran edde hádisor hotá fúnonor fúañr fore dilor mazé cánti lagon. Tin nombor, Allar uore ki goron? Tawakkul goron. Sair nombor, nomaz foron. Fañs nombor, Allar rasta mazé sodka goron. Ebar idún goillám, iman taza óiye buli hoór, foriskar kessú nolaibo? Foriskar zodi nodedde óile, age thukin deren hoile, ezzonor fiçóre ezzon uiththó né ki noiththó? Thukin loibolla, fiyas bosta faibolla, telor bosta, morisor bosta faibolla. Ehón honikka zodi dhahaile fusar gore de, kessú diyo nodo, nodile ham óito no. Laf nodekíle nolori, añára laf dekíle lori. Alla hoódde mere muhtaram dosto buzurgo, añí tore laf sára añçaitam no. E hamin zodi, fañssán ham zodi honókiyór bútore fagiyé dóile, íbar iman zehetu taza óigiyoi, Alla hoódde fotowa dedde, "Ulaika humul mu'minuna haqqan." E fañssán honókiyór bútore zodi fazar dóile, Alla sát asmanottu fotowa diyé de, 1500 bosór age óite loiyóre, Nobi Muhammod tuñí hoóido, añí Allaye fotowa didde, manúic inor iman kamil óiye, alhamdulillah. Foriskar nolaibo né? Foriskar, tinnán foriskar dibo hoiyé. Zar iman foriskar, tare tinnán foriskar dibo hoiyé. Ek nombor, lahum magfiratun, lahum magfiratun, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun inda rabbihim. Ek nombor foriskar, Alla taala manúic ibare, manúic ibar mortobare barai dibo, alhamdulillah. Manúic ibar izzotore ki dibo? Ek nombor foriskar. Dui nombor foriskar, wa magfiratun, Alla taala manúic inor zindigir somosto guná maf gori dibo, alhamdulillah. Hon faide foriskar? Tin nombor foriskar, wa rizqun karim. Alla taala manúic inore izzot wala rizikor bebosta goribo, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman ol, one buzi fariba, Alla onore izzot wala rizik diye naki beijjotta rizik diye. Arkanor musolmanor iman mozbut asé falla, Alla taala en izzotor rizik hábar, ze izzotor rizik Alla taala kafer okkol zine musolman okkolottu teks loi loiyore boli oiye muta ói óil. Musolman okkolottu hanfura biccor thiañ diya foijje, biya goribar sommaze thiañ diya foijje, oñçal niyala biccor maze thiañ diya foijje, guda goille thiañ diya foijje, zominor thangor dan diya foijje ne naki no fore? Fua uggwá duniyair maze zonmo óiye dóile, fua iba duniyair maze, duniyar hagosor maze tulibar sommaze thiañ diya foijje ne naki no fore? Ó musolman ol, ek farattu ar ek farat zabar sommaze, betaillami kelaiggerar, one Bangladecottu aiyódde falla en hoiyore thiañ gunari loiye ne naki no lo? Thukan zamma de det zodi nosto ói giyé dóile gunari loiye ne naki no lo? Mobailor tar dóra háiye de, mobailor betari dóra háiye de, sát lokko, añc lokko thiañ loiye ne naki no lo? Hoto dhoilla torika loiyore, kafer okkolor thiañ loiyore, musolmanor thiañre bajetor maze zomai raki, musolmanore gorib banaibolla saye, musolmanor fuain dore nomaz foitto aito no dos, tui bol kela edde hoçé, World Cup or bol kela, futbol kela, hendelar kela, endilla duniyair maze zoto najaiz torika loi kela okkol, mobailot kela, WhatsApp or maze sar, YouTube or maze sar. Añárar musolmanor fuain dor iman komzur banaiyos de. Añárar musolmanor fuaindor MB horos goraiyos de, thiañ horos goraiyos de. Añárar musolmanor fuaindor gúm nosto goijjos de. Añárar fuaindor Romzanor ruza rakito no dos de, bol kela saiye de. Añárar fuaindor iman nosto goijjos de, zane male hóti goijjos de. In beggún Alla taala en torika loiyore zobordosti goriyore loi felar. Ó bonda, tui sobor gor, añí tore tor thiañ loi dim, beggún tor hañdor uore tuli diya faiyum, alhamdulillah. Allaye duniyar kafer beggúnore ek zagat zoma gori, ki hoó de, magi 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 loi loi, beggún musolmanore nosto goijjíl, musolmanor doulot nosto goijjíl, Allaye gañçar duare golai de ne naki no de? Alla hoó de, "Wa rizqun karim." Fañssán jinis fa giyé dóile, iman kamel óiye dóile, tinnán jinis foriskar dibo hoiyé. Ere bútore tin nombor foriskar óile, Alla taala izzot wala rizikor bebosta goribo, alhamdulillah. Alla rizik hába ne naki no hába de? Naki hosara hár fán lage re? Há, hodún hoó de, añárar to hosara háite háite dil nosto ói zargoi. Enna hoó. Iín hosara no, hosara háile imam sábore hábaito, hótib sábore hábaito, muhaddis sábore hábaito, cóbbic sábore hábaito, mufti sábore hábaito, ki hoó de, ala dorojar zin ekkán manúic ókkol asé de, dile mala hosara galaito. Hásara nahi, hásara nahi, ye samman ki rizik hé, ye izzot wali rizik hé, wa rizqun karim. Allar uore tawakkul goijjé de tolla, Allar uore iman ainné de tolla, dilor thora basé de tolla, iman basaibólla hijrot goijjé de tolla, Alla muhabbot gorí kafer ókkolore bekuf banai di, musolman ókkolor gulami gora badde, subhanallah. Musolman ókkolor ki gora badde? Gulami gora badde. Ó loiyé de uá, dhahathi gorí gorí loiyé de, musolmanor fuaindor sokór gúm hári felaiyé de, gúm ki hoó de, bibir loi gúm za hári felaiyé de, hoto dhoilla torika loire háiye de thiañ, in beggún abar musolmanore firat diya banna naki no abar? E fañssán jinis zodi onor bútore táke de óile, onor iman kamel. Ó bazi ól, iman óilde beci boro doulot. Imanor moto doulot zodi onor bútore no táke de óile, one duniyair maze tákiyore no táke fán. Murdar nan, murda manúic zendilla hono kimoti sára boni zagói, onor bútore iman foriskar no táke de óile, endilla bekimoti, bedami boni zagói. Iman taza rakí faijjum né, inshallah? Ó bái, faijjum né, inshallah? Farim né, inshallah? Abar hoiyí de, er bútore iman hattú uddur asé, ena mafi faribán to? Naki bazarot zaiyóre dhañçi falla lagibo mafibólla? Mithar laibo no, no? Indonesia za foribo no, no? Ya, iman mafibólla Amerika zargói de no, no, ara? Kanada zargói de no, no, ki mafibólla? Iman mafibólla. Malaysia zargói de iman mafibólla. Etolla bazi ól, iman mafibólla duddur za no foribo. Ere boi táki imam sábor dhákottú boi táki táki iman mafi faribá. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore aijja ze fañssán jinis hotá Kuranor torjoma diyóre hoó giyé, e iman mafiyóre iman taza gorí, iman hára no boni, maincóre galali gorí, ducmoni hotá hoi, guli mari, ostro mari, thikkari mari, maiyafuaindor izzot nosto gorí, maiya morotfuaindor izzot nosto gorí, tuhumot lagai, gibot gorí, cákayet gorí, iman fatala bananottún Allah añára beggúnore hefazot formok, amin hoón. Amol in goríyore imanore mozbut rakí, kafer mucrik ókkolor birodita ebong imandar ókkolor loi zará mukabela goré, tarár birodita goríyore duniyat zaibolla Allah añárar toufik nosib formok, amin hoón. Fañssán in kolbor bútore zurai, somazor cánti, decor cánti, ebong Arkan decor maze abar firi zait fari fán. Allah beggúnore añárare e fañs sifote sifoti boni, fañs sifote cúndorja boni, Allah añárare zaibolla toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.